Mersi Msye Spiker. Bonn apremidi Msye Spiker, bonn apremidi tou Manm Onorab, bonn apremidi tou dimoun dan lakour. Mon Mosyon i lir koumsa. Sa Lasanble i demande ki Gouvernman i repran tou later ki Madanm Sarah Rene oubyen son lakonpannyen in gannyen ki pa ankor devlope, e an menm tan ki en lenvestigasyon i ganny fer pour regarde akoz ki sa madanm oubyen son lakonpannyen in ganny sa kantite morso later Leta. Msye Spiker, mon Mosyon i enn ki'n pran bokou letan pour reserse, pour kapab tras bann dokiman, akoz nou sistenm Rezistrar i konpletman mannyel, ki fer ki sa louvraz i enn ki'n pran bokou dedikasyon pour kapab demele. O komansman mon bann resers later, mon ti ganny bokou difikilte pour mwan ganny akse avek okenn file ki ti asosye avek bann ansyen Prezidan, bann ansyen Madanm Prezidan, bann Minis e ansyen Minis e zot bann zanmi pros. Mon bann resers i akimilasyon travay bann ki'n dedye zot letan pour anmenn en lalimyer dan sa pei. Spesifikman mon'n ganny bokou lasistans avek Msye Alexander Pierre ki'n fer bokou resers volonter pour devwal bann koripsyon ki'n pase, sirtou avek later. Msye Pierre pa'n zanmen bes lebra, in persevere, e ozordi se bokou son bann resers ki alabaz mon prezantasyon. Akoz tou ti mannyel, nou'n bezwen pas bokou letan pour fer sir ki sa Mosyon i fer sans e dimoun i kapab vwar sa pli gran portre deryer sa bann lanpayaz ki bann ki'n abiz zot pouvwar in sey fer pour nou pa vwar laverite. Msye Spiker, i en lanpayaz bann o plase ansanm avek zot zanmi e zot avoka ki sipoze protez bann byen Leta, bann byen ki apartyen a sak Seselwa e sirtou a nou zenerasyon fitir. Me nou pou vwar ki zot lentere, lentere zot fanmir e lentere sa pti group ki'n kontinyen abize e pran, pran menm san okenn limit, Msye Spiker. Mon leker i lour e i fer mal. Me ozordi, Msye Spiker, mon fyer ki mon'n ariv dan sa Lasanble e mon'n kapab montre Seselwa akoz ki sistenm Parti Lepep, depi son per fondater ziska prezan, i enn ki'n ganny dirize par en lanbisyon pirman personnel. Msye Alexander Pierre avek son koleg Msye Bernard Sullivan ti ganny akize pour fer dega dan biro Rezistrar Later e 20 gard ti vin kot son lakaz sa menm zour swar pour son larestasyon, pour aret en zonm ki pa'n zanmen fer okenn krim. Msye Bernard Sullivan li ti dormi dan kaso pour sa lakizasyon. Nou ti vwar lorganizasyon Lapolis e SBC pour penn sa de dimoun koman de gran kriminel. E sa pa ti letan parti inik, me dernyerman an 2016, Msye Spiker. Me en video ki zot in filmen an kasyet ti montre egzakteman ki ti'n pase e se gras a Facebook ki zot laverite ti kapab sorti. Si zot ti napa sa laprev, sa de dimoun ti riske al dan prizon pour en krim ki zot pa ti'n komet, akoz zot ti pe sey anmenn en laklerte lo sa bann aksyon bann o zofisye dan Parti Lepep e zot bann dalon. E zot sa bann dimoun, zot ti'n pare pour sakrifye bann inosan pour kasyet tou sa bann demagozi. E zot in toultan sakrifye byennet pep Seselwa. Sa parti, Msye Spiker, dan mon lopinyon, in detri sa pei, in anmenn lafreyer e vorasite. Napa sa zafer Nouvo Lepep, Msye Spiker. Zot en sel bebet. Zot tou zot parey e sa parti politik li menm i annan 40 bout later. En moman, en moman. Non, non. Onorab, zis retract sa pti bout. I'm sorry, Mr Speaker, it's a direct interpretation. An Angle ou dir an animal. Non, ou pa ti a kontan ou lot kote apel ou parti bann bebet. Ok, retract sa pti bout. Ma retract sa bout, me se en direct translation, Mr Speaker. Mersi. Alor, ma repran. Napa sa zafer Nouvo Lepep, se en sel antite. Zot tou zot parey, e sa parti politik li menm i annan 40 bout later ki in pran, pran e pran avek Leta. Me resaman latitid in sanze kot Biro Later, e mon krwar sa i gras a 15 lo 10 e sanzman ki LDS in kontinyen anmennen. Mon ti a kontan remersye bann staff kot Biro Rezistrar ki'n donn mwan bokou korporasyon avek bann lasistans ki zot in donn mwan dernyerman pour kapab anmenn bann lenformasyon dan sa Mosyon. Mon ti a kontan osi remersye tou mon koleg e sipor ki tou bann Manm Onorab LDS, Leader Lopozisyon Msye Ramkalawan e Madanm Alexia in donn mwan. Msye Spiker, mon'n anmenn sa Mosyon direkteman apre en Mosyon kot Onorab Roucou ti demann Gouvernman pour seryezman rod lenvestiser pour fer en lopital spesyalize lo en bout later ki annan en batiman abandonnen ki ti sipoze ganny servi pour lans sa menm kalite biznes an 2007. Sa premye Mosyon, Msye Spiker, in revel bokou apropo propriyeter sa later ek lezot later ki sa propriyeter i annan. Sa morso later i en bout ki'n tre kontroversyal. Piblik in fer son bann prezonpsyon lo zistwar sa later, me souvan bann non ki'n asosye avek li in lev bokou lafreyer, ki'n fer ki laverite pa'n zanmen kler. Lafreyer, Msye Speaker, akoz prezonpsyon propriyeter sa later ti bann lafilyasyon ki mont tre o dan pei, direkteman kot Prezidan pei sa lepok. Propriyeter later nimero V12348 ki mezir 25,559 met kare later i Emerald Holdings Company Limited. Sa later i vreman gran, Msye Speaker. Si nou ti pou fer bann morso 600 met kare, nou ti pou ganny nou 40 bout later, 42 bout later, eskize. Emerald Holdings Company Limited ti en lakonpannyen ti ganny formen an Septanm 1993 e son de propriyeter ti Msye Grégoire Payet e Madanm Sarah Zarqani René. Mon le fer rapel tou dimoun ki Madanm Sarah René i madanm ansyen Prezidan France Albert René. Sa madanm ti marye avek Msye Albert René an 1993, menm lannen ki son lakonpannyen ti formen. Sa letan, Msye René ti ankor Prezidan Sesel. Sa i en rezon akoz dimoun in souvan per pour koz lo sa size. Nou konnen ki Msye René ti Prezidan pandan letan parti inik e bokou in pase dan sa letan pour senm sa lafreyer. E sa lafreyer ti permet zot pour fer bokou keksoz. Msye Speaker, mon resers lo Mosyon Onorab Roucou in devwal bokou lezot later ki sa lakonpannyen i annan. E sa bann dekouvert in fer mwan kirye e mon'n al regard pli pre lo size later sa lakonpannyen e son propriyeter. Sa size later i osi enn ki vreman sansib akoz i en komodite ki vreman rar isi Sesel akoz nou pti e sirtou ki bokou napa akse avek later. Later Sesel in vin ser e bokou Seselwa i santi ki kot nou'n arive ozordi avek pri lavi, ki zot, zot pa pou zanmen kapab aste en morso later ozordi ouswa dan lefitir. Bokou nou zenn in perdi lespwar ki en zour zot pou annan en bout later pour swa fonn zot fanmir ki alabaz en sosyete stab pour prodwir bann sitwayen stab, ouswa ganny en morso later pour fer en biznes ki osi alabaz soutenans en pei atraver taks ki ganny ranmase letan en lekonomi pe fonksyonnen. Sa sitiasyon i enn ki Gouvernman dan son kapasite koman gardyen later nou Repiblik ti sipoze sey zere pour fer en lapartaz ki pli ekitab e ki pou dire dan letan e non pa protez de santenn mil met kare later pour zis en pti group dimoun. Msye Speaker, Sesel i annan 90 mil Seselwa, me non pa zis en pti group ki fanmir bann ansyen Prezidan, ansyen Minis, Minis ouswa zot bann dalon. Nou'n tann nonm labi pouvwar dan tou lezot pei lo nouvel e lezot, kot zot in al an detay pour devwal tou bann aki bann ansyen politisyen sirtou. Me nou pour nou, i ankor reste en tabou. Nou'n tann prosekisyon aletranze e bann ki'n al prizon pour koripsyon akoz zot in pran keksoz pour fer zot vin pli ris, akoz vole i vole, Msye Speaker. E per fondater, le 6 Zen 1977, apre koudeta, ti dir, e mon quote, "Mon pou fer pli kler pour dimoun konpran ki mannyer Sesel pou ganny dirize dan lavenir. Dan nouvo Sesel ki nou pou kree, i pou en gouvernman pour lepep Seselwa an antye e non pa zis pour en group dimoun. Mon oule ki tou Seselwa i santi dan son leker ki i annan drwa dir sa ki i panse. Si zot santi ki nou ki responsab pour fer marse gouvernman pe fer mal, nou oule ki zot dir nou e non pa per pour eksprim zot lekor. Si nou ki sipoze servi lepep pa kapab ganny kritike, zanmen nou pou konnen kan nou fer mal. Se selman an permetan tou dimoun eksprim zot lekor ki nou pou kapab ganny linite ek korporasyon. Dimoun ki pa travay, i vole, i vagabonde, konmsi Kreol i nanryen fer. Nou bezwen asire ki tou dimoun i bezwen travay. Nou pa kapab annan dan nou pei dimoun ki pa oule travay, me i depann lo lezot." End of quote, Mr Speaker. Sa ti Msye Albert René ki ti dir le 6 Zen 1977 apre koudeta Sesel. La, Msye Speaker, mon le dir Msye René, anfen, dimoun pa per. Mwan, Msye Speaker, mon pa per. Sirtou mon pa per akoz mon pe dir laverite. E mon laverite in ganny ekri an nwanr ek blan lo papye sinyen par tou sa bann dimoun zot menm, koman levidans zot bann aksyon. Bokou sa bann dimoun zot ankor dan gouvernman ozordi. Msye René menm i ankor avek nou. Enn bann papye kot Msye René in siny trwa morso later lo son lekor an 1991 ti ganny sinyen par Atorni Zeneral pei sa letan, ki ti Msye Pesi Pardiwalla, e Madanm Mathilda Twomey, ki ti asistan noter ofisyel, ki ti siny sa dokiman. Ozordi sa madanm i Sef Ziz. Mon demann sa bann dimoun ki ozordi zot form par nou sistenm zidisyer, Madanm Twomey prensipalman, ki alatet nou Zidisyer e nou Sef Ziz. Msye Pardiwalla i en avoka e li ozordi i annan en biznes ki apel Pardiwalla, Twomey and Lablache. Eski sa bann keksoz ki mon pe anmenn devan ozordi i keksoz ki pou kapab pas dan nou sistenm zidisyer e lazistis pou ganny donnen? I en kestyon ki nou bezwen demande. Akoz tel ki nou isi dan Lasanble, fodre pep Seselwa ki vote. Pareyman Egzekitiv, se dimoun ki vot pour Prezidan, me nou Sef Ziz, sa i en lot sistenm. Bann ki zot forte i dan lalwa, mon sipliy avek zot, get nou sistenm zidisyer e vin ansanm pour fer sir ki lazistis i toultan primordyal e drwa Repiblik i ganny proteze. Msye Speaker, gouvernman in menm annan en polisi ki nou tou nou konnen, ki dir si ou deza propriyeter en morso later, ou pa pou kapab aste en dezyenm bout later avek gouvernman. Alor, en dimoun i sipoze ganny loportinite pour aste en bout later Leta zis en fwa. Msye Speaker, savedir en later par personn. Madanm Sarah René ti ne an Me 1958 e ozordi i annan 59 an. Dan en interview ki i ti fer an 2015, i ti deklar son lekor konman en madanm ki pa'n travay, i en housewife, en manman, i ti annan rol First Lady depi 1993 ziska 2004. Madanm Sarah Zarqani René ti annan en morso later ki i ti aste avek Seychelles Housing Development Corporation an 1988. Sa later ki ganny trouve vizavi Lotel Bel Air e i mezir 1811 met kare e a sa lepok ti kout 120 mil roupi. Apre sa premye later, Madanm Sarah René in annan 10 morso later lo son non personnel an total. Parmi, in aste trwa propriyete La Digue, later LD1110, LD1510 e LD1112 an lannen 2000, zis akote lotel La Digue Island Lodge. Sa later in osi annan son bann kontradiksyon. I annan dimoun ki ti enterese pour aste sa later avan sa madanm. Me zot ti'n ganny dir ki sa later pa ti disponib pour vann akoz i pa ti favorab pour konstriksyon. Me nou vwar finalman, li ki'n vin propriyeter, e si nou regard byen, sa batiman ki trouve lo sa later ki direkteman bord avek lanmer, i batiman pli o ki annan lo sa morso lakot La Digue. Eski sa ti akoz son stati konman madanm Prezidan? Bann Digwa selman a konnen osi ki sa madanm ti frekant bokou L'Union Estate, ki ti ganny servi konman rezidans Msye René letan zot ti vin pas sezour laba. Sa osi in en privilez byen Leta ki sa madanm in zwir. Nou tou nou konnen ki enn son pasyon se zwe tennis, e nou vwar ki bann tennis court ti ganny fer lo later L'Union, e ozordi sa i dan labandon. Eski sa osi ti en depans pour ki li kapab pratik sa zwe dan son letan lwazir? Sa bann Digwa ki pou konn pli byen. Me ozordi, personn pa pe servi sa lenfrastriktir. Dan lannen 2002, Madanm René i aste ankor en morso later avek gouvernman ki ti mezir 6850 met kare, plot number T224, pardon, T2224, pour 100 mil roupi. Sa later i annan en restriksyon spesifik lo la ki demande ki sa later i ganny ofer ek gouvernman si i ganny vann avan 5 an ki in ganny aste. Mon pa'n vwar sa dokiman dan file later pour montre ki sa ti ganny fer letan Madanm René ti vann sa later an 2005. Zis 3 an apre ki i ti'n aste avek en lakonpannyen, zis 3 an apre i ti vann avek en lakonpannyen apele Saint Sebastien Enterprises Limited. Sa tranzaksyon dan li menm i lev bokou kestyon, akoz lavant final ki i ti fer ti enkli de bout later ansanm. En premye bout ki i ti'n aste prive an 1997 pour 900 mil roupi. Apre i ti aste sa dezyenm morso avek gouvernman, zis obor, pour 100 mil roupi. Ki fer ki in aste sa de bout later ansanm pour en total 1 milyon roupi. Me mon sirprann, Msye Speaker, letan i vann sa later, ki prezan i vin T2252, ki mezir plis ki 72 mil met kare, ouswa pres 18 arpan later, i vann li pour 1 milyon selman, parey in aste. Sa i vreman drol. Sa premye morso ti ganny aste plis ki 9 an avan, sa dezyenm morso 3 an avan. Mwan, dapre mon'n toultan konpran, later son pri i monte. Akoz ki dan sa ka, sa gran morso later, plis ki 72 mil met kare, ki direkteman lo lans an alan ver Grand Police kot Xanadu i ete, son pri pa ti mont ditou? Sa ti en beachfront property. Eski Rezistrar Later sa letan ti pran son rol serye pour fer sir ki later pe ganny vann a son vre valer? Eski Madanm Rene ti fer tou neseser avan i vann sa later ki in aste ek gouvernman avan 5 an? E ki mannyer sa madanm ti kontinyen ganny akse avek later gouvernman? Eski i ti lo lalis priyoriter? Msye Speaker, an Me 2003, sa madanm ti aste en bout later ki mezir 106,749 met kare avek Msye France Albert Rene, son msye marye, Grand Anse Mahé, kot zot pe reste pour lemoman. Sa lavant i paret en lavant prive, me sa i pa leka. Sa later, B1854, i konpri tou ansanm plizyer morso later ki'n ganny met ansanm. En pe sa bann later Msye Rene ti aste avek Madanm Troian lo en baz prive. Me i annan trwa morso ki ti aste avek gouvernman Sesel direkteman. Sa trwa morso ki mezir 33,764 met kare, ouswa 8.3 arpan later, ti ganny aste avek gouvernman an 1991 pour 65 mil roupi selman pour tou le trwa morso. E mon pou lir sa dokiman ki pas sa later avek Msye Rene sorti kot gouvernman. And it says, I quote, "I, France Albert Rene, President and Commander-in-Chief of the Republic of Seychelles, acting in such capacity for and on behalf of the Government of Seychelles, in consideration of Seychelles rupees 65,000 only, hereby transfer to Mr France Albert Rene of Victoria, Mahé, Seychelles, land comprised in the above mentioned titles." Msye Speaker, alor Msye Rene i klerman sit son pozisyon konman Prezidan Larepiblik e konman reprezantan gouvernman, i vann son lekor later gouvernman. Me Msye Speaker, ki mannyer nou kapab dekrir sa? Zis mazinen, si Land Bank ti annan sa later e i ti pe donn bann morso 600 met kare, i ti pou kapab donn 56 bout later ki ti pou asiste 56 fanmir. Me okontrer, nou vwar ki sa later pa ankor ganny devlope. An Me 2014, Madanm Rene i fer dokiman pour ki li ek Msye Rene i ganny zis zwisans lo sa later. E i pas sa later an porsyon egal lo son trwa fiy, ki an 2014, zot tou zot annan bann gran morso later ki Msye Rene ti'n deza sinyen de lapar son bann zanfan. Miss Ella Rene, ki ti ne an 1990, ki pli gran fiy Msye ek Madanm Rene, ti aste B1407, ki mezir 3,044 met kare, ki direkteman pre avek lanmer, an 1998, avek en zanmi pros Msye Rene. Msye Rene ki ti siny bann dokiman de lapar son fiy. An Septanm 1999, letan sa manmzel ti annan zis 9 an, ti aste en lot morso later direkteman avek gouvernman. Sa later B1846, ki osi obor lanmer, i mezir 5,105 met kare. Sa i fer en total son de morso later ansanm 8,149 met kare later, avan ki i ti menm ganny 10 an. Zot dezyenm fiy, Msye Speaker, ki ti ne an Septanm 1997, in osi aste en morso B1405, ki mezir 3,398 met kare, osi aste avek en zanmi pros, letan i ti annan zis 1 an. Menm parey son gran ser, sa dimoun ti'n aste en later gouvernman, ki apre in vann avek sa fiy atraver son papa, akoz zot laz miner. E letan i ti annan 2 an, Msye Speaker, i ti aste en morso avek gouvernman, ki mezir 5,244 met kare later, ki fer a laz 2 an, sa zenn manmzel ti annan li de bout later, ki mezir 8,642 met kare ansanm. Sa trwazyenm manmzel ti osi aste en morso avek gouvernman, a en zenn laz 9 an. I ti aste en morso pre avek lanmer, ki mezir en total 6,710 met kare, pour 135 mil roupi, an Oktob 2011. Msye Speaker, eski i normal pour zanfan miner aste later Leta? Eski lezot paran Seselwa i annan menm loportinite pour aste sa bann later Leta? Tou sa bann later i ganny trouve Grand Anse Mahé, dan rezyon vreman pre avek kot rezidans Msye Rene i ete. Tou sa bann later i annan bann lenfrastriktir tel ki semen, delo e elektrisite lo la. Avek sa transfer pour later B1854, ki zot rapel, Madanm Rene ti aste avek son msye, sak fiy i ganny 35,500 met kare an plis ankor, konman byen an form later, ki zot pou erite, e bokou ladan ti later Leta. Msye Speaker, pa fini. Pa fini la, i pli fer lapenn ankor. Konman madanm marye Msye France Albert Rene, sa madanm ek son zanfan i kapab ganny bann par dan okenn lakonpannyen ki son msye i annan, si en keksoz i arive ek son msye. Mosyon i koz lo propriyete Madanm Rene. Sa bann later erityer ki i kapab gannyen, i osi teknikman pour li. Dokiman i montre, Msye Speaker, ki en lakonpannyen apele Capricorn Estate, ki propriyeter later B2311. Sa later i ganny trouve zis obor bann later zanfan Msye René, e ant sa premye morso ki ti vann ek son madanm. Sa later li i mezir 80,484 met kare. Mon repete, Msye Speaker, 80,484 met kare. Sa later li, i en later ki pe ganny lease avek gouvernman Sesel. I pe lwe sa later pour 60 an avek gouvernman Sesel depi Zanvye 2004 pour 25 mil roupi par an. Sa i fer en rent, Msye Speaker, 2000 roupi par mwan pour en later 80,484 met kare ziska lannen 2064. Mon kapab vreman plere, Msye Speaker. Sa lakonpannyen Capricorn Estate ki propriyeter sa later. Li son propriyeter i apel Katiti Properties, ki en lot lakonpannyen ankor. E Msye Speaker, sa lakonpannyen li son propriyeter i pa lot ki Msye France Albert René. Msye René ti ankor prezidan sa letan, e i ti pas laprezidans avek James Alix Michel sa menm lannen, de trwa mwan apre, an Avril 2004. Akoz ki Msye René ti bezwen kasyet deryer de lakonpannyen pour li lwe en morso later avek gouvernman, Msye Speaker? Pa fini, Msye Speaker. Madanm Sarah Zarqani René i aste en morso later B6926 avek gouvernman, letan deza i annan tou sa lezot later, ki mezir 886 met kare, i byen pti. Me Msye Speaker, i aste sa bout later 886 met kare pour 2587 roupi. An 2012, Msye Speaker, ti annan en bout later 800 met kare pe vann pour 2587 roupi. Msye Yves Choppy i vann sa later gouvernman avek en ansyen madanm prezidan pour mwens ki 1 sou par met kare, Msye Speaker, an 2012, zis 6 an pase. Msye Speaker, sa i vreman apel en labi total, en krim kont tou Seselwa, en laont konman en ansyen premye madanm nou pei. I vreman degoutan, Msye Speaker, akoz sa madanm, a sa pwen i annan li de mil e de mil met kare later lo son non e lo non son zanfan e pour son msye. Sa madanm in ganny soutenir tou son lavi par larzan taks sa pep, Msye Speaker. En pep ki'n pas dan tou kalite difikilte finansyel. En pep ki ozordi preski 5000 dimoun pe rod en morso later. En pep ki serten i asire ki zot pa pou zanmen ganny en morso later dan zot lavi. En pep ki 40 poursan son popilasyon pe viv dan lapovrete. En pep ki ti'n met konfyans dan sa madanm, Msye Speaker. Sa madanm, pandan sa bann letan, in zouir lo bann zil elwannyen tel ki Rémire, kot zot de Msye Prezidan René konman en koup, zot ti fer konstri en lakaz. Sa lakaz pa ni lo later ki pour Msye ouswa Madanm René, me later gouvernman. Sa zil ti en zil pour gouvernman Sesel, e apepre 1995 i ti vin anba management IDC. I pa ni ti menm zot later, Msye Speaker. Ki lotorite ki zot ti annan pour fer konstri sa batiman ki ti zot lakaz, e osi en tennis court, Msye Speaker? En tennis court pour son plezir personnel lo Rémire. Nou vwar en tennis court ki kouver menm lo zil Coëtivy, Msye Speaker. Mon pa konnen si ti al servi laba tou. Akfer tousala? Msye Speaker, sa madanm i annan en total 10 morso later, parey mon'n dir, ki prensipalman i sorti kot gouvernman dan son non prop. Nou retourn prezan lo later ki ti deklans sa resers. Sa later kot sa lopital i ete lo Highway, ki ti pour Emerald Holdings. Sa lakonpannyen ki son propriyeter letan i ti ganny formen ti Msye Grégoire Payet e Madanm Sarah René. Ozordi Msye Payet i nepli propriyeter sa lakonpannyen. Dan son annual return 2013, mon vwar en lot msye apele Kan Kim Sun, ki nou osi konn li konman Sunny Kan, ki propriyeter ansanm avek Madanm René. Plis lenvestigasyon i montre mwan ki Msye Kan i osi propriyeter Island Motors e osi annan par dan CCCL, e la i annan bann zistwar vreman konplike. Sa later li kot lopital i ete, i en later ki'n retourn lo non gouvernman. Sa later i pa zis gran, me i enorm, parey mon'n dir. Sa later ti ganny donnen lo en lease avek gouvernman Sesel le 24 Oktob 2007. Sa ti'n ganny transfer a en lakonpannyen apele Emerald Holdings ki pour Madanm René, e sa transfer ti ganny sinyen par Madanm Véronique Herminie konman PS sa letan. Ozordi Madanm Herminie i Depite CEO IDC e osi General Manager Green Island Construction, toulede i bann antite gouvernman. Sa later, Msye Speaker, i en later ki ti ganny repran par labank an Mars 2015. I en later ki'n akimil en det. I ti annan en sarz Nouvobanq kont li pour 3.5 milyon ero. Letan labank ti repran son later, zot ti dwa plis ki 100 milyon roupi lavaler bann keksoz ki ti lo la. Alor, Msye Speaker, zis apre ki sa later ti ganny pran, nou vwar ki Emerald Holdings i ganny ankor later. Nou vwar sa bout later an 2014, kot Airtel i ete lo Highway. Mon pa pou donn bann plot number akoz dimoun i konnen kote sa bann later i ete. Kot Airtel i ete, apre sa trwa blok flat ki zis par devan Airtel, tou le kat sa morso later, sa kat morso later, i pour Emerald Holdings, ki pour en lease ki zot in gannyen avek gouvernman pour 308 mil roupi, 308,526 mil roupi par an, ki fer 77 mil roupi par mwan. Eskize, Msye Speaker, 308,526 roupi pour tou le kat morso later, pardon. Ki fer ki sak morso later i pey 77 mil roupi par an, ki fer 6,500 roupi par mwan. Sa i zis 1 an apre ki Emerald Holdings in fail pour gard en bout later ki ti gannyen avek gouvernman, ki mezir 25,000 met kare later, i ganny ankor kat bout lanmenm obor. Dan mon resers osi, mon vwar ki an 2002, par kont, Emerald Holdings ti deza annan de bout later ki ganny trouve zis par devan sa later kot sa lopital abandonnen i ete. Sa de bout later, V8072 e V8073, i bann bout ki pe ganny lease toulede ansanm pour 205,767 mil roupi par an, ki fer 100 mil roupi sakenn par an, ki fer 8 mil roupi rent par mwan. Sa i de beachfront property ki Emerald Holdings i annan. La i fer nou en total sis bout zis dan sa Zanmirant. Pli tar mon vwar osi ki Emerald Holdings i ganny trwa bout later Providence. La nou pe koz Providence santral, Msye Speaker, kot sa roundabout i ete, zis obor kot sa bakery Pain de Mie i ete. Sa trwa bout later ki V6795, V6811 ek V8948 ti pour Emerald Holdings, ki zot pe lwe, Msye Speaker. Zot pri ki zot ti pe lwe pour tou ansanm i fer 2,220 mil met kare pour trwa morso ansanm obor kanmarad. Alor deza nou vwar ki en lakonpannyen i ganny trwa bout later dan Providence, kot tou dimoun pe rod later pour fer biznes, li sa lakonpannyen i ganny priyorite, i ganny trwa bout later ansanm. Tou le trwa bout ansanm pe lwe 66,760, pardon, Msye Speaker, 66,760 roupi pour tou le trwa morso par an, ki fer 5,000 roupi apepre par mwan pour sak morso later. La, Msye Speaker, azout sa sis avek sa lot trwa, i fer nou nef morso lo non Emerald Holdings. Sa trwa later son bann dokiman ki mwan mon annan, i vreman resan. I montre ki Emerald Holdings, ki annan en lease lo sa later, lo sa trwa later, i pas son lease avek en lot lakonpannyen ki apel Laxmi Trading. Me letan i fer sa tranzaksyon pour sa trwa morso, napa dokimantasyon pour tou le trwa morso. Zis en morso ki ganny lease. Sa bann dokiman, Msye Speaker, i date Oktob 2017, sa bann dernyen ki mon annan. E mon pa vwar lagreman kot gouvernman i agree outright pour lease sa bann later, pour transfer sa lease. Me selman, nou vwar, akoz mon'n regard en pe bann dokiman later, Msye Speaker, nou vwar ki letan sa transfer i ganny fer, napa valer pour sa lease sa later. Letan en later i ganny lwe avek en dimoun, i annan en valer ki ou vann ou lease. Sa dokiman i montre ki pour tou le trwa morso ki'n ganny transfer avek Laxmi Trading, napa en valer ki'n ganny deklare kot Registrar. E sa i pa korek. Mon'n vwar en kantite papye later, Mr Speaker, kekfwa bann dimoun legal ava regarde, sa i pa korek. Alor, Emerald Holdings in fer bann tranzaksyon resaman, Oktob 2017, e bann tranzaksyon pa korek. An total, lo lalis kart later, Emerald Holdings i annan 12 morso later. Bann lezot morso later ki annan, Mr Speaker, i later H5404 avek H5403 ki annan en lyen ek kanmarad. Sa de later dimoun pou konn li konman bann later kot Vacoa Village. H5404 i mezir 32 mil met kare later, ki fer apepre 8 arpan later, Mr Speaker. Sa i lo non Emerald Holdings. H5403 ki mezir 10 mil met kare later, ki apepre 2.5 arpan later, Mr Speaker, i pour en lakonpannyen ki apel Onian. Me propriyeter Onian i osi Emerald Holdings. Alor, sa nou vwar dan son annual return 2006, nou vwar ki Onian, son propriyeter se Emerald Holdings. Nou vwar lekel son shareholder. Ki fer ki Emerald Holdings i annan plis ki 40 e kek mil met kare later dan Nor, dan Beau Vallon, kot Vacoa Village i ete, Mr Speaker. Kisisa ki pli enteresan ankor avek sa later? E nou vwar bann dokimantasyon pour Vacoa Village. Vacoa Village ti en lotel ki ti pour gouvernman, Mr Speaker, atraver Compagnie Seychelloise de Promotion Hôtelière Limited, ki nou tou ti konn li konman COSPROH, ki ti en antite gouvernman. Dan bann dokimantasyon, nou vwar ki Msye Mukesh Valabhji, ki ti direkter sa lakonpannyen, e li ki ti fer bann dokimantasyon pour ferm sa lakonpannyen. Sa later ki ti pour Vacoa Village, i en later ki'n ganny subdivide, parti subdivide. Akoz sistenm later i manyel, Mr Speaker, i pran bokou letan pour al trouve lekel ki vre propriyeter sa later. Me selman, nou vwar ki later Vacoa Village, ki ti pour COSPROH, i ganny transfer avek Onian, avek Emerald Holdings, ki alafen nou vwar Emerald Holdings i pour Madanm Sarah Rene. Sa, mon pou bezwen bokou plis letan, akoz son bann file i annan ase konplikasyon ladan. Me selman, alafen nou vwar ki sa de morso later, son propriyeter se Emerald Holdings, e Onian, ki shareholder i osi Emerald Holdings, ki fer ki Madanm Sarah Rene i direkteman propriyeter sa de morso later. Mr Speaker, nou bezwen annan lazistis dan nou pei. E dimoun i bezwen ganny kondannen si zot in komet bann krim. E koripsyon i en krim, Mr Speaker. Msye Rene, le 6 Zen 1977, ti dir, pou nepli annan lenterferans par gouvernman avek okenn ziz. Tro souvan dan lepase, gouvernman ki dir kan fodre kondann dimoun e kan pa fodre kondannen. Alavenir, ziz a desid li menm ki fodre fer e personn pa pou enterfer avek li. Dan lot kote, nou pa pou kapab annan en lalwa pour en bann e en lot lalwa pour lezot. Lalwa i pou aplik pour tou dimoun, ki ou blan, nwanr ou zonn, ki ou ris ou pov. Fodre nou fer en lanket imedya pour konmanse, pour met sa bann milye met kare later lo kler, Mr Speaker. Later Leta i pour tou Seselwa. Madanm Sarah Rene, ki'n annan 10 bout lo son non prop e 12 bout lo non son lakonpannyen, ki li in pas atraver en polisi kot gouvernman ti dir en bout later pour gouvernman par dimoun, e dimoun ki napa later. Mon demann mon bann koleg, e la mon demann lot kote latab, atraver ou, Mr Speaker, pour siport sa mosyon. Mon pare pour ekout tou zot propozisyon pour konklir ki mannyer nou pou bouz devan. Mon poz sa la, Mr Speaker. Mersi. Mersi, Onorab Larue.